Azul, azul fell-awen s umata, kunwi d kunemti i d-yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi. Ansuf yis-wen ɣer ccbaḥa n yiles d yidles amaziɣ, ccbaḥa n yidles ass-agi ad ken-tawi alamma d tiqdimin. Tiqdimin-nneɣ yecki-tent, mi ara tent-id-neḥku akka, sɛant azal, sɛant, smektayent-aɣ-d akka s tjaddit amek ttwaxdamen irkul zik-nni. Qqaren Leqbayel, ɛuhdeɣ tirezzaf n meɣres d win ɣur-s, mars, avril, alma iger-d wajdim d imcaḍ. Wajdim, melmi d-iger? Mars ala, avril ala, mai, juin, di juin iger-d wajdim. Yettma imiren, tezmer ad terzef tmeṭṭut-agi, tenna-yas ɛuhdeɣ tirezzaf n meɣres d win ɣur-s, alma iger-d wajdim d imcaḍ. Ad ken-awiɣ ɣer teqsiṭ-is. Ad teddum yid-i? Aya tziɣ. Qqaren-d zik-nni tella yiwet n tmeṭṭut, tɛeṭṭel aṭas, ur terzif ara s axxam-nsen. Am akken teẓram, zik ur d-teffɣent ara akka tlawin s waṭas am tura, dqiqa ad tazzel teqcict neɣ tameṭṭut s axxam imawlan-is. Zik-nni seɛɛunt aṭas n lecɣal, ihi ttɛeṭṭilent i wakken ad rezfent. Mi ara rezfent, gganent akka kra n wussan. Ihi tameṭṭut-agi terzef ɣer imawlan-is. Ad truḥ deg waggur n meɣres, meɣres, am akken teẓram, ama d tafsut deg-s i tkeččem akka, tefsut deg 21 seg waggur n meɣres. Asmi terzef tmeṭṭut-agi s axxam-is, yuɣal-d lḥal. Yuɣal-d lḥal, lehwa, ideflawen. Gezmen akkit iberdan, dɣa tɛeṭṭel, ur d-teqqil ara neɣ ur d-tuɣal ara s axxam-is. Asmi d-tuɣal, tesqerb-d, teldi-as tmeṭṭut nniḍen tawwurt, tewwi amḍiq-is, neɣ tufa-d takna-s deg uxxam. Tɛeṭṭel ciṭuḥ, argaz amcum iɛawed ajwaj, iɛawed tameṭṭut. Seg imir teggul, tenna-yas ɛuhdeɣ tirezzaf n meɣres d win ɣur-s, avril, alma iger-d wajdim d imcaḍ. Mi ara d-iger wajdim yettmadayen, ikcem unebdu, ulac deg-s lehwa d wedfel d usemmiḍ. Tamɛayt s wazal-is. Ssarameɣ teɛǧeb-awen temɛayt n wass-agi, ma yella teɛǧeb-awen ur ttɣellut ara, tekkim ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt aṭas aṭas, i wakken ad d-tbeɛzeq ccbaḥa n wawal d yidles amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Sigi si taddart Iwaqquren, seg Imceddalen n Tubiret Tamazɣa, tella-d yid-wen massa Tamaziɣt Musawi. Ar tufat ma yebɣa bab n yigenwan.